ལ་དྭགས་ཐུརུ་ཨེ་ཇིས་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་ཡང་སང་ཞག་མ་ཅིག་ཅིའི་སྔན་ལ་ངེ་རྒྱ་ནང་ཡང་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལ་ངེ་ཨ་ཏི་ལ་དྭགས་ཤམ་ཕྱོགས་ཏེ་ཨ་པ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི་མི་སེ་ནང་དེ་ནས་ཁོང་ངི་མི་སེ་ནང་ཡོང་མཁན་ནི་ནང་ལུགས་རེ་ངེ་རྒྱ་ནང་སྐུ་མདུན་ལ་ ང་ཞུས་པིན། དེ་ནས་དེ་ཨ་ཟུག་པིན་ན་དེ་ནས་ངས་ཁེ་ན་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་དེ་ཙ་ན་ཁེ་ན་ལ་དྭགས་ན་དེ་ནས་ཨ་ཏང་ཡར་རྐྱེན་པ་ཧཱཇ་ལ་སྐྱོད་མཁན་ཡང་ཧཱཇ་ན་ལོགས་སེ་སྐྱོད་མཁན་ཧཱཇ་པ་ཞུ་ནང་ཚོང་པ་ཞུ་ནང་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཡར་རྐྱེན་ལ་སྐྱོད་ཀྱག། ཡར་རྐྱེན་ལ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་ལོ་མ་མང་པོ་བཞུགས་ཀྱག། ཧོར་སྐད་མ་རྒྱ་ལ་ཅོ་ཚེ་ལོབས་ཀྱག། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་ཡར་རྐྱེན་ལ་ཁེ་ན་མ་ཡང་མ་སྐད་གྲགས་ཅན་ནི་ཨ་ཏང་ཡང་མུ་སུལ་མན་ནི་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་མཁན་པིར་ཇི་ཡི་ཁེ་ན་ཁང་པ་ཁེ་ན་ཁོང་ཡ་ཏོ་ཨ་བཞུགས་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ། སྐྱོད་པ་ཚང་ན་དེ་ནས་ད་པིར་པོ་ཁེ་ན་མ་ཁོང་མུ་སི་ལིམ་མི་ཆོས་ལ་མཁས་པ་ནང་དེ་ནས་ཁོང་རང་མ་ཆོས་པ་ནང་ཡང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ཡང་དེ་མི་མ་རྡེ་མཁན་ཙོགས་ཁྱེ་ར་ཁྱོ་རེ་ཆ་མཁན་ཙོགས་ཅི་ཏོང་ལྷ་འདྲེ་དགོང་པོ་བཞུགས་མཁན་ཙོགས་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཧྲ་ཅ་སི་ཕི་ཡ་ད་བི་སལ་ཅ་ནང་ད་ཟུག་ཛ་ཡིན་བཞུགས་མཁན་ཅིག་ཡང་མི་མ་ཁ་སྤེག་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་པ་ཚང་ན་ཕྱུག་པོའང་ཡོད་ཀྱག། རྒྱུ་ནོར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་ལྡན་པ་ཡོད་ཀྱག། མི་ཚང་མ་དད་པ་ཡིད་ཆེས་ཡོད་ཀྱག། འོ་དེ་པིར་ཡིན་ན་མ་མང་པོ་ཁོང་སློབ་མ་ཡོད་ཀྱག། མ་མང་པོ་ཁེ་ན་ཆོས་སལ་ལེད་ཀྱག། དེ་ནས་ཁོང་དོ་ཙོགས་སི་ནང་བཞིན་ཡང་འདུག་པ་ཚང་ད་ནང་རྒྱལ་ལེགས་ཐོབ་ཀྱག་དོན་དག་པོ་མ་ན། སྐྱོད་པ་དེ་ནས་ང་སྔ་ལ་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ལ་ཁོ་ཇོར་ཇོར་ཡང་ཅི་ལ་ཤོ་ནང་ཁྲམ་པ་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཧུ་ཤར་ནང་མ་ན་ད་ཡང་སྤེ་ར་བཏང་ཅ་ལ་རྒྱ་ཅན་ནང་སྤེ་ར་རྫས་མོ་ནང་རྒོད་ཅ་ལ་རྒོད་ཅུག་ཅ་སྡམ་ཅ་ལ་སྡམ་ཅ་སྒྲིལ་ཅ་ལ་སྒྲིལ་ཅ་ཁོ་ན་མ་ན་ཇོར་ཇོར་ཡིན་ན་ཅི་ཀོ་ལི་ཊི་ཚང་མ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནས་དེའི་ནང་ཚོ་མི་ཡང་ཐོང་ཚོ་རུ་གོ་བླག་ཅན་ཨ་སི་ལ་ཁོ་རང་ཡར་རྐྱེན་པ་ཙོགས་ཁོ་ཐན་ཟེར་ཁོ་ཐན་པ་ཙོགས་ཟེར་པ་ཐན་ཙོགས་ཡོད་པིན་འདུག། མེ་མེ་ང་ཞ་ཐོང་མ་ན་མིག་ནང་ཡིན་ན་ལེ་གོ་རིང་མོ་ནང་དེ་ཟུག་སོང་ཁོ་ཁྱོག་ཐོང་དུས་ལ་དེ་ཚང་ཚུང་ཚེ་ཡིན་ཀ་ལ་མི་ཐོང་ཚོ་རུ་བདེ་མོ་ནང་མཛེས་པོ་ཡོད་པ་ཚང་ན་དེ་ནས་ཨ་ཀ་ལག་པོ་ཅོ་སེ་བདེ་མོ་ཅོ་སེ་འདུག་པ་པིར་ལ་ཁེ་ན་ཨ་སི་ལ་ཁོས་ཡིད་ཚིམ་སྤོ་སོང་ཀྱག། སོང་པ་ཚང་མ་རིན་ཅན་ཅོ་སེ་མ་ན་རང་ཕྲུག་ཙོགས་ཅོ་སེ་བོ་རེ་མ་ན། བོར་པ་སང་ན་ད་དེ་ནས་པིར་རི་ཁེ་ན་སྔ་ཏོག་ག་སྔ་མོ་ན་ཞང་སེ་ད་ཁོང་གི་ཁེ་ན་ཆོས་ཛད་དེད་ཀྱག། ན་མཱཛ་ཛད་དེད་ཀྱག། དེ་ཏི་ན་ཀོ་རཱན་ནི་ཨ་ཡད་མ་ན་མང་པོ་སི་ལ་ཛད་དེད་ཀྱག། ཡ་དེ་ཏི་ན་ཁེ་ན་ཁོང་གི་སློབ་ཕྲུག་དེ་ཟུག་མ་མང་པོ་སྐྱོད་པ་དོང་ལ་ཁེ་ན་ཆོས་སལ་ཛད་དེད་ཀྱག། ཡ་དེ་ན་འོ་དེ་ནད་པ་ཙོགས་དེ་ཟུག་ད་བིས་ཏོང་དེ་ཟུག་སོང་ང་བདེ་ཡ་མིན་རག་ང་ཟུར་མོ་རག་ང་ཕ་ལན་རག་ཟེར་ཁང་ངུ་ལ་ད་བིས་ཏང་ཡོད་ཀྱག། འོ་ཙོགས་སེ་ལས་མ་ན་མང་པོ་ཆོས་ཀྱག། དེ་ནས་ཆོས་པ་ཡོད་དེ་ཚང་མ་ཡོད་པ་སང་ན་འདི་ཇོར་ཇོར་ཁེ་ན་རིག་པ་མ་རྣོན་པོ་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ། ང་སང་དང་ཞུ་ཐིག་ཡོད་ངེ་ཞ་ན་མ་ན་བི་དུར་དཀར་ནག་སྔོ་གསུམ་ལོ་ཅི་ལོ་ཅི་ཏོང་བི་དུར་གྱི་གཉིས་གསུམ་གཅིག་ནི་ཁོ་སི་ལེ་མ་ན་ཟུམ་སེ་ཡོད་ཀྱག། མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི་ཟེར་འདུག་པ། འོ་དེ་ང་དེ་ཙ་ན་ད་བི་དུར་དང་དེ་སོགས་ལ་ད་ང་མ་ཁྲིད་མེ་མེ་ཐུག་པ། མ་རང་བཞིན་ནི་ཟེར་འདུག་བི་དུར། ཅི་ལོ། བེ་ཀར། བེ་སྔོན་ནང་ཅི་ལོ། དེ་ཟུག་ཞིག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་མེ་མེ་ཡ་ཤེས་སེད་ཀྱག་ཟེར། རིག་པ་ཅན་ཡོད་ཀྱག་དོན་དག་པོ། ཡོད་པ་སང་ན་ཨ་པིར་པོ་ཞག་དང་དོ་དོ་ནི་ནི་མི་ས་ཟེར་རི་ནི་དེ་བན་འདུག་པ་སང་ན་ཁོ་ཨ་ཚོ་རེ་ཚོ་རེ་འདུག་པ་ང་དང་དག་སེ་དེ་ནང་རེ་ན་ཡང་མ་ན་ཕ་མ་འུན་ཁེ་ན་མ་ཆོས་པ་རེ། སྒྲོལ་མ་སྟོན་མཁན་ལེ་བར་ཆད་ལམ་སེལ་སྟོན་མཁན་ལེ་འདི་ཟུག་རེ་ཡོད་ན། དེ་ནས་འོ་ན་ཁྲུ་ཚང་མ་ཁོ་ངན་ཅང་ཨ་མ་ལ་ཚོ་རེ་ཚོ་རེ་ལོབ་ཤ་ནོག་པ། ཏོ་ཙོགས་ལ་མར་ཀོ་རཱན་ནི་ཨ་ཡད་མང་པོ་ཧ་དི་སི་སྐོར་ལ་དེ་ན་ཙོགས་འོ་དི་ད་བིས་གུན་བཏང་ཙ་ན་སྟོན་ཆ་སི་དེ་ཀོ་རཱན་ནི་དེ་ནུས་ཁ་ད་ཟེར་ནང་ཅི་ཟེར་ནང་ང་ད་དུ་བ་ཟེར་ནང་ཏོ་ཙོགས། མ་མང་པོས་ཁོ་ཨ་ཁེ་ན་ངན་ཅང་སོང་ས་ཚོ་རེ་ཚོ་རེ་སྦྱངས་པ་སང་ན། ཁོའང་མ་ལ་དོན་དག་པོ་ནང་ཁུག་ན་པི་ཅིག་ཚུགས་ཚེ་ཁོ་ཅིག་ཁོའང་འགྱུར་ཡོད་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ་པད་ད་ལོ་མང་འདུག་སྐ་ཀ། དེ་ནས་ཞག་ཤི་ཞག་ན་ཅི་ཨ་ཟུག་ཅིག་རྒྱུ་མཚན་ཅིག་ཆ་ནང་། པིར་པོ་ཁེ་ན་འོ་དི་ག་ཁོ་ཡུལ་པིན་ན་ཁོ་ཡོད་པིན། ཨ་དེ་ན་ཁོའི་ཁང་པ་ན་ས་གཞི་དོ་ཁྱ་ཅི་ཡོད་མཁན་བོ་གང་མ་དེ་ནས་བཙོང་སེ་མ་ན་མེད་མཁན་བཅོས་སེ། དེ་ནས་དེ་ཡུལ་ལ་དུ་བ་མེད་ད་ང་ནི་མ་ན་ད་དི། ཡང་ཡུལ་བྲང་འགྲོ་སྔོན་མོ་ནང་སྐྱིད་པོ་ནང་དེ་ཟུག་གི་དེ་རུ་བོ་སྐ་ནང་ཡོང་འདུག། དེ་ཁེ་ན་མ་ན་ང་ལ་ང་ཆ་ཆ་སི་ཆ་དོ་ནང་བཅོས་སོད་པིན། ངས་ཟ་འོ་ན་ཧེན་ཀྲོང་པོ་མ་མང་བེག་ང་ལ་དེ་རུ་སོང་སེ་འདུག་སེ་ང་རང་གཅིག་པོ་དེ་རུ་ལུས་འདུག་སེ། དོ་ཁེ་ན་མ་ན་ཤེ་རང་མ་ཆེན་མོ་ནོག། དུ་ད་མ་ན་ང་དེ་རུ་འདུག་ཉིན་མི་འདུག་ཟེར་རེ། དེ་ནས་ས་ཀྱ་ད་ཀྱ་དེ་རུ་ཁོས་ཅི་ཡོད་མཁན་པོ་གང་མ་བཙོང་སེ་ནང་པིར་པོ་དེ་ན་སྐྱོ་ཆ་སྐྱོ་སྐྱག་ངེ་རང་ལེ། ད་དཔེར་ན་ང་ད་ལེ་ཙོགས་ཤིག་ན་ཡིན་ན་ད་ལེ་ན་ཁ་ཆུ་ལ་ཆེན་ཟེར་སྐྱག་པེ། པེ། ད་དེ་ཙ་ན་འོ་ན་མོ་ཊོར་འཁོར་ལོ་ན་དེ་ཚང་མ་ཅང་ཡོད་མེད་ཀྱག། སྐྱོད་ན་ཅི་ག་སྐྱོད་ང་ད་ལྟེ་ག་སྐྱོད་ཅ་ནོག། ང་བོང་ཁྲིད་དེ་སྐྱོད་ཅ་ནོག། སྐྱོད་པ་བཟང་རི་བཟང་ཚ་དི་ནོར་རྒྱ་ལ་རྒྱ་ལ་ཅ་ལག་ནང་དེ་ནས་པེ་ནེ་ནང་དོ་ཙོགས་ཡང་པ་རེ་རིགས་བཟང་རི་བཟང་ཚ་ཅིག། ང་བོང་ཅིག་གཅིག་གཉིས་ཤིག་གསུམ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཀལ་ས་བཞི་ཡ་ཀལ་ས་དེ་ཟུག་ཤིག་ཡ་ཀལ་ལེ་ནང་བིང་ཀྱག་ངེ་ན་པིར་བོ་བིང་བ་དེ་ཇོར་ཇོར་ལ་ཡིན་ནི་ད་ང་ནི་ཆེད་ཁྱེད་རང་ཆེད་ན་ང་ན་མཉམ་པོ་ཟེར་པ་ས་ན། ད་ཇོར་ཇོར་བསམ་ཀྱག་ངེ་ན་དེ་ན་གར་ཆོག་ད་ད་ག་ཚག་པ་རིག་འདུག་སྤི་རི་ཀ་མ་ར་བདེ་མོ་ཆོས་སེ་བོར་ཀྱག་གོ་རིན་ཅན་ཆོས་སེ་མ་ན། པིར་རིས་མ་ན་ཁོ་མ་ན་རིན་ཅན་ཆོས་སེ་དེ་སིར་དུབ་ཆོས་སེ་བཏང་སེ་ད་དེ་ཟུག་ཆོས་སེ་དེ་ནི་མ་ན་རིན་ཅན་ཆོས་ཚོགས་ངེ་ན་ནི། ཡིན་ནི་ང་གར་ཆོག་ད་ང་ནི་ལ་དྭགས་སྤ་ནོག་ལ་དྭགས་ནི་མ་ཐག་རིང་སོང་། དེ་ཙ་ན་ནི་གྲངས་སེ་ཡོང་བསམ་པ་མ་བཏང་པ། ད་ལ་དྭགས་ལ་ལོག་སེ་ཆ་ཆ་སི་ནི་བསམ་པའང་མི་འདུག་ང་ཁྱུ་ཆ་སང་མི་འདུག་ང་སྟོབས་སང་མི་འདུག་ཤུགས་སང་མི་འདུག་ང་གར་ཆོག་ངའི་ཨ་བ་ཟེར་ནང་ཨ་མ་ཟེར་ནང་ཨ་ཕི་ཟེར་ནང་མེ་མེ་ཟེར་ནང་མིང་པོ་ཟེར་ནང་ཧྲིང་མོ་ཟེར་ནང་རྒན་ཀྲོང་པོ་ཟེར་ནང་ཁྱིམ་མཚེས་ཡང་ན་ཟེར་ནང་སུ་ཟེར་ནང་ངེ་རང་ཡིན་ལོག་ཡིན་རི་ཀ་སྐད་ཅིག་པ་ཡིན་ལོག་ ང་ཉེ་རང་གར་ཆ་ན་ང་ཉེ་རང་ནང་མཉམ་པོ་ཆེན་ཟེར་ཀ་ནོག་ཉེ་རང་ལེ། ཟེར་པ་ཨེ་ནེ་འགྲུལ་དོ་ཀ་དི་ན་མ་རྒྱ་ལ་རག་ང་ཁྱེ་རང་མ་འགྲུལ་ཟེར་བ་མ་ཕོད་པ་ནོ་ན་ཆོ་ག་མི་ཆ་ཅི་པ་ད། དོ་ཀ་དི་ན་ཁྱེ་རང་སོང་ང་མ་ན་མི་ཐོབ་ཁྱེ་རང་རང་འགྲུལ་སོང་ཟེར་ནོག་ངེ་མ་ན། ཨེ་ནེ་འགྲུལ་ཟེར་པ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ་ཇོར་ཇོར་རང་ལེ། ད་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་རེ་འགྲུལ་ལེ་འགྲུལ་ལེ་འགྲུལ་ལེ་སོང་ཞག་མ་གཅིག་སོང་གཉིས་སོང་གསུམ་སོང་བཞི་མོ་ལྔ་མིག་ན་ཕར་ལ་ཉེ་རང་ལེ། པིར་བོ་ལ་ཟུར་མོ་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ་གཅིག་ཁར་ཇི་མིན་ཇུ་ཆ་ཞིག་ཡོང་ས་ཡ་གཅིག་ག་ཟུག་ཞིག་ཆ་ནང་། པིར་བོ་ལ་མར་དེ་ཨ་མ་ན་ལོ་དེ་ལོ་དེ་ལོ་དེ་སོན་ད་སྟོ་ཆ་མི་དྲག་སྒྲིག་ཆ་རག་ཟེར་ནི་རེ་ན་རྔ་བོང་རེ་ཡ་ཞོན་ནི་རེ་ན་འགྲུལ་ལི་ནི། ད་བན་འགྲུལ་ལེ་འགྲུལ་ལེ་སོང་པ་ནི་ང་ནི་ཡ་ལྟ་མ་ན་ལེ་ན་བིང་སེ་ཨའི་ཀར་གིལ་ལ་སོང་སེ་ད་དེ་ད་ར་ལ་སླེབས་ཀ་ནི་ཙོགས་ཤིག་ཚོར་ནོག་པོ་དོན་དག་པོ་མ་ན་ཨོ་ཙོགས་ཤིག་ལེ་བ་ཅིག་ཨེ་ནེ་པིར་ཐུ་བ་ཐུ་བ་སོང་སེ་རྒྱ་ན་མ་ན་འགྲུལ་ལ་མ་ཡན་པ་སང་ན། ཨེ་ནེ་ད་ཞག་མ་མང་པོ་ན་ཕ་ལ་ཁོ་ཨ་ཁེ་ན་ད་ཁོ་ཨ་ཆུ་སྐོལ་བཅོས་ནི་སྨན་བཏང་མཁན་བཅོས་ནི་ད་རྐང་པ་སག་ཏོ་སང་ངེ་ནི་ད་ལྟོ་བན་མགོ་རྐང་པ་ཁོ་ཨ་སི་ལ་མ་ན་སིང་བཏང་སེ་པིར་ལ་སྤ་སྐ་ནོག་ཉེ་རང་ལྟ་ཆ། འོ་ན་ད་བན་ཅི་ན་དེ་ནི་ནད་པ་སུན་ན་ནོག་པ་ཉེ་རང་ལེ་ང་ད་ནད་གཡོག་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ན་ནད་པ་མ་ན་རིག་མོ་ཆ་ན་སུན། ཨེ་བན་ཅི་ན་ཁོ་རང་སུན་ཀྱག་ཨེ་ནེ་ལེ། སུན་ནེ་ད་ལོས་མ་ན་དུ་པ་འགྲུལ་ལ་མ་ཡན་ན་ཅི་བུག་མ་ན་འོ་ན། རྔ་བོང་ངི་སྟོད་ན་བཏང་སེ་ཁྱེར་རུ་བ་གར་ཁྱེར་རུ། དེ་ལམ་བར་ལ་ཐུག་ཀ་ནི་ཌོག་ཊར་ཟེར་ར་ཙོགས་ཧོས་པི་ཊལ་ཟེར་ར་ཙོགས་ནི་ཁོ་དེ་ཙ་ན་ཡོད་མེད་ཀྱག་ཡ་ཨམ་ཆི་རེ་ཙོགས་རེ་དེ་ཟུག་རེ་ཡོད་དང་པ་དོང་ནི་གང་སྨན་ནི་དེ་ཟུག་རེ་ཏྱ་ནི། ཁོ་པ་ཁུ་རི་མི་ད་པིར་ཁུ་རི་ཏ་བིས་ཚང་མ་ཉེ་རང་ཚང་མ་ལ་ཏ་བིས་བཏང་སེ་རྒྱལ་ཆོག་འདུག་ཉེ་རང་རྒྱལ་ཆོང་ཅིག་པ་ཏ་བིས་ཤིག་བཏང་སྐེ་ལ་ཏོང་ཟེར་པ་ཅིག་ཏ་བིས་རེ་ཡང་ཏག་ཏོ་སང་ཅང་ལ་ཞིག་ཁ་ཞིག་མ་བཏང་ང་། དོན་དག་པོ་པིར་བོ་ཁེ་ནང་མ་ན་ཞག་པ་ཞག་ཟུམ་སེ་ཟུམ་སེ་ཁྱོང་སེ་སྟིང་ན། དེ་ནས་འགྲུལ་ལ་མ་ཡན་ན། དེ་ནས་རྔ་བོང་ངི་ཀ་ཁེན་ནོ། ལྟོ་བཅོས་སེ་ལྟོ་བར་ལ་བཏང་སེ། ཁྱེར་ཀ་ནོག་སྡིག་པ་རིག་ཇོར་ཇོར་རིས། ཁྲིད་ད་དོ་རང་ཡང་པོ་ཡང་ཡ་ཏོ་རང་ཡོད་པིན་ན་བསམ་མེད་འདུག་ད་གཞན་མ་རེ་ཡང་ཟེར་ན་མེད་ཀ་ནོག་འོ་ན་ཁོ་རང་གཉིས་ཀ་མེད་ནི་མ་ན་མེད་མེད་པིན་ཟེར་འདུག་ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ད་ར་ཙོགས་ཤིག་ཟེར་རང་ད་ང་ཏང་དཔེར་ན་ཡུལ་གྱི་ཡ་སླེབས་པ་ཅིག་མཚན་གྱི་ཡ་སླེབས་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ་སླེབས་པ་ཅིག་ དེ་མཚན་པོ་ལ་ཁེ་ན་པིར་བོ་གྲོངས་སོང་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། སོ་མ་ད་ཅི་བེད་དཔེ་བོ་པིར་གྲོངས། ཨེ་ནེ་ཁོ་སྐྱེ་ན་ད་ཅི་ཆ་ནང་སོང་ཚར་བསམ་ཚེ་ན་མི་ཧམ་པ་ཅན་ན་འོ་དོ་ཙོགས་ཡོད་ཀྱག་པ་ཁོ་རང་བཞིན་ནི། དཔའ་བོ་ཟེར་ནང་ཡ་མ་ན་སེམས་ཅན་ཟེར་ནང་ཅི་ཟེར་ནང་ཇོར་ཇོར། དེ་ན་བཟོ་ཡི་ག་ད་དུར་རྒྱུ་ནི་མིག་མེད་ཀྱག་ཉེ་རང་། ཨེ་ནེ་དེ་ཁོ་དེ་ད་ན་ད་ཚོང་པ་ངོ་ནི་གུར་ནང་ད་གུར་ཤིང་ཟེར་ར་ཙོགས་ད་གུར་བེར་ཟེར་ར་ཙོགས་ད། གུར་ལ་དེ་ང་ཏང་དེ་ཆམ་པུར་ཟེར་ར་ཙོགས། དེ་ནས་ཏོག་ཙེ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཁེམ་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཚོ་ཁོ་ཀ་ལེ་འགྲུལ་ལེ་ད་ཙོགས་འགྲུལ་ལེ་ཀྱང་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ནས་འོ་རི་ག་ཁེམ་ནང་ཏོག་ཙེ་ནས་ཡོད་པ་སང་ན་ཁོམ་འདྲ་ནས་ཀ་འབྲུ་སེ་ནང་པིར་བོ་ཁེ་ན་སེ་ན་ཀབས། ཀབས་སེ་དེ་ཨལ་ཏ་རེ་བདེ་མོ་ཅོ་དེ་ཨལ་ཏ་རེ་ནང་། དེ་ལྟག་པི་ཀ་ད་ཅི་ཆ་ནང་སོང་ཁོ་ཡ་མ་ངུས་པིར་ནིག་སོང་སར་ཆ་ཀར་ནིག་སོང་། ད་ང་མ་ན་སྡུག་པོ་ཅོ་སེ་མ་ན་མི་ཡན། དོང་ཟེར་པ་སང་ན་དེ་ན་ལྟག་པི་ཀ་སྒྱིད་པུ་བཙུགས། སྔ་ཏོག་ག་ཉེ་རང་ལེ། ཨེ་ནེ་ཁོས་དེ་ཡ་ཚག་སྤྲོ་ལེ། ད་དེ་ཙ་ན་ཧོ་རི་ཡར་ཁེན་ནི་ཕིང་པ་ཡིན་ནོག་པ་ཡ་ལེ། མ་ཧ་ལ་ཤ་སེ་ཕིང་པ་ནང་ད་ཡར་ཁེན་ནི་ཀ་ལིན་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་ཀ་ཏིང་སེ། དེ་ཚང་མ་སྤྲོ་ལེ། ཀིར་སྐོར་རེ་སྦྲང་ས་ཙོགས་ཅོ་སེ་ད་ཁོས་ཕྱོགས་གཅིག་ཅི་ཡ་ཁོས་དེ་ཀི་ཏབ་ཚང་མ་བོར། ཀོ་རན་ནང་ཧ་དིས་ནང་དེ་ཚང་མ་བོར། ཕྱོགས་གཅིག་ཅི་ཡ་དེ་ཏ་བིས་ནང་དེ་ཚང་མའི་རིགས་སོ་བོར། བ་ཀི་བན་ཅིག་ཁེ་ན་ཁོས་ས་མ་ཚང་མར་སྐྱབས་པ་བོར། ཨེ་ནེ་ཁོ་རང་ཁུ་རི་དེ་གན་ཆ་ད་ཡ་གཡོག་པོའི་ཚུ་དི་གོན་གོན་ཀ་ནི་གོན་ལག་ཚང་མ་ཕངས་སེ་ནང་། པི་རི་བཟང་རི་བཟང་ཚ་དི་གོན་ལག་ནང་དེ་ཚང་མ་གོན་ནས་སྟབས་བཅོས་སེ། དེ་ཀ་ཀབ་ཤ་ཕིངས་སེ་པི་རི་དེ་ཀ་འདུག་སེ། ཨ་སྔ་ཏོག་ག་བད་མིག་ཐག་བཙུམས་སེ་ནེ་མ་སིལ་ཀ་ནོག་ཉེ་རང་ལེ། ནེ་མ་སིལ་ཀུན་ཀྱང་ས་ཏེ་ཀ་ན་འགྲུལ་ལེ་ཙོགས་མི་མང་པོ་ལེ། ཨོ་པ་བ་ཅི་ནོག་འདི་ཀ་མ་ན་མིག་སླེབས་སེ་འདུག་པ་ན་ཟེར་པ་ཅིག་ཨེ་ནེ་བན་ཅི་ཡ་ཏི་ཙོགས་ཉེ་རང་ལེ་ཉེ་རང་སུ་ཨིན་ཟེར་པ། ཡེ་ནེ་ཁོ་ང་ཇོར་ཇོར་ཨིན་ཟེར་ཆ་ན་ཉེ་རང་ལེ། ང་པིར་ཨིན་ཟེར་ཀ་ནོག་ཉེ་རང་། འོ་དེ་པིར་པི་མིང་པོ་ཟེར་ཀྱག་ད་མིང་པོ་ང་རྗེད་དེ་མི་འདུག། ཟེར་པ་ད་དེ་པིར་པོ་ཁེ་ན་མ་སྐད་གྲགས་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་རང་། དེ་ལུང་པ་མ་དེ་ཕྱོགས་ཕྱོགས་ལ་མ་སྐད་གྲགས་ཡོད་ཀྱག། ད་དཔེར་ན་ཨིན་ནོག་པ་ང་ཏང་དག་ས་བླ་མ་སྟག་ཚང་རས་པ་ཁེ་ན་མ་སྐད་གྲགས་བཞུགས་ས་ནོག། ང་ཏང་རྩ་བའི་བླ་མ་མཇལ་སུའང་མ་མཇལ་ལ་ནོག། ད་བོད་ཅིག་ན་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ཟེར་ཆ་མེད། ལ་དྭགས་ལ་ཕེབས་མ་ཕེབས་མ་མཇལ་བ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་པིར་པོའང་པིར་ཅིག་མ་ང་ཅང་ཅིག་ཡོད་ཀྱག། ཕ་ལང་ཅིག་མེད་ན་ཟེར་ཚོར་མང་པོ་ཚོར་ཡོད་ཀྱག། མཐོང་ནི་སུའང་མཐོང་མ་མཐོང་པ་ད་དེ་ཡ་པིར་པོ་ཨིན་ན་བསམ་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། བསམ་ཚེ་ན་ཨེ་ནེ་ང་ཏ་བིས་གཏོང་ཟེར་ཁན་ནང་ང་ཆོས་གཏོང་ཟེར་ཁན་ནང་ང་དུ་གཏོང་ཟེར་ཁན་ནང་ང་ཨ་གཏོང་ཟེར་ཁན་ཡོངས་པ་ཡིན། ཨེ་ནེ་ཁོ་མི་ཁེ་ན་ཨ་སི་ལི་ཁོ་འཇིགས་ཤ་ཚབ་ཤ་ན་དུ་དུ་ཡོད་མེད་ཀྱག་ཀྲ་མ་ཡིན་ནོག་པ་ལེ། དེ་ནེ་ཁོ་པིར་ཡིན་ཁན་ཅོ་སྟེ་ད་ཨ་སི་ལ་མ་ན་ཁོ་རང་ཅང་མ་ན་ཧམ་པ་ནང་མཉམ་པོ་མ་ན་གཏོང་ཡི་ཀ་མ་ན་ཁོ་རང་ཅང་སྐྱོན་མེད་ཁན། མ་ཤེས་མ་ཞུ་བ། ཨེ་ནེ་སུ་བ་ཏ་བིས་བཏང་སྐམ། སུ་བ་ཁེ་ན་ཆོས་བཏང་སྐམ། སུ་བ་དུ་བཏང་པ། ཨེ་ནེ་ད་ཇུ་ཇུ་ང་ཆ་ཆོས་གཏོང་ཟེར་ཞུ་བ་ཡོངས་པ། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ཀོ་རན་ནི་ཨ་ཡད་ཕ་ལན་པི་སྟན་ཉོག་སྟན་པི་སྟན་ཟེར་ནི། ཨེ་ནེ་ད་ཁོ་བཏང་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ་ཆོས་མ་ན་ལེ། མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རིས་མ་ན་ཆོས་བཏང་སེ་མ་ན་པད། ཆོས་སི་དེ་ཀོ་རན་ནི་ཨ་ཡད་གུན་རོག་གིན་རོག་གིན་ནི། ཁག་གར་གུར་གུར་ཆུ་ཆུ་ན་ཕྱི་མ་བཏང་ཀྱག་ཉེ་རང་པད་མིག་པི་ཀ་ན་མ་ན་དད་པ་ཆ་ཁན་ཅོ་སེ་ལེ་མ་ན། ཨེ་ནེ་ཨ་ཡོག་པི་ཀ་འདུག་ཀ་ནི་རེ་ཧོར། རྒད་པོ་རྒད་མོ་ཕྲུ་གུ་ན་ཆུང་རྒད་མོ་ཁྱོག་ཐོང་། དེ་ཚང་མ་མ་ན་པད་ཁོ་རང་མ་ན་དད་པ་སོང་སེ་ན་མ་ན་ཕྱི་མ་ཁག་གུར་གུར་ན་བཏང་སེ་ཁོ་ཀ་ཏིང་བཏང་དུག་ལོ་ལེ་ངུ་སེ་མ་ན། འོ་དེ་གཞུང་ཡ་ཅི་ཁྲུས། ཟླ་ཉི་གསུམ་ཅིག་ན་ཕར་ལ་མ་ན་མིག་པོ་ནོག་ཟེར་ཀ་ནི་ཁྲུས་རྒྱུ་དུ་ལ་ཅིག་ཅོ་ཟེར་པ། ལྟོ་ལང་དུས་ག་རེ་ཨ་སི་ལ་དེ་པིར་པོ་དེ་ནི་བ་ཐོང་སེ་ན་ཡ་སང་ཅི་ཡ་ཅི་ཐོང་ཞིག་ཚོར་ཁན་ཅིག་ཁོས་ཨིན་པི་ན། ཇོར་ཇོར་རིས་མ་ན་ཕྲུ་གུ་དུན་ལ་ཁྱོང་ཅུག་སེ་ནང་། དེ་ཡོག་ཤིང་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཤིང་ཅིག་ཡ་ཟུག་པ་ཁག་གཉིས་ཕུ་དེ་ནང་། དེ་གཞུང་པི་ན་དེ་སྣ་ཟུག་པ་བཏང་སེ། དེ་མགོ་ལ་ཏིག་བཏང་སེ་པ་པད་དུ་ཁོ་ཆར་གོ་པ་དེ་ཡ་ཁྲག་རྒྱང་སེ་པད་ཁོ་རང་། དེ་ཅེ་རི་ཙོགས་སོང་ཀྱག་ཉེ་ན་ལེ་དམར་པོ་བྱུ་རུ་ཙོགས། དོ་ལ་དེ་སྔན་མའི་ཧྲ་ཡིག་ཁྱོང་སེ་ན་ཚུད་ཅི་སྟར་པ་ཅི་ཁྲག་རྒྱང་བིང་པ། ཡ་ཁྱེར་ད་དུ་གག་ཤུག་བན་ཅི་ན་དུ་ལ་ཅིག་ཐོང་ཞིག་གག་སེ་བོར། ཡ་ན་ཁོ་རང་མིག་རྡོ་ཅན་ཟེར་པ། ཁྲི་རེ་ཁེས་ཨ་བ་ན་ཨ་མ་ཕྲུ་གུ། ད་ཁོ་ག་རེ་དོ་སྟར་བཏང་སེ་ནང་མ་ན་ཁོའི་མིག་སེག་དེ་འདི་ཅི་རྒྱུག་ཆ་ཞིག་སོང་མིན་ན་ཅི་ཆ་ནང་། ཇག་མ་ངི་ན་ཕྲུ་གུ་ལ་ཁེ་ན་མིག་པོ་ན་ཐོང་ཟེར་ནི། ཨ་བ་ན་ཨ་མ་ཡིན་སྐད་པད་མ་ན་ལག་ངི་ཐལ་མོ་སྦྱར་རེ་ཕྲུ་གུ་ཁྲིད་རེ་མ་ན་ཁོ་རང་བ་གོག་པ་ཙོགས་བན་པིར་ལེ་ཀ་ཇ་ལ་ལེབ་ལོ་ཉེ་ན་ནེ་ཇོར་ཇོར་རིག། ཨེ་ནེ་མ་ན་ཅབ་ཡོང་སེ་ནང་རྐང་པ་ཐམ་ལོ། ཡ་ཇ་ན་ནི་དེ་ད་ཀ་ཀབ་ཤ་ཕུད་ཡོད་པིན་ལོ། ཀབ་ཤ་མ་ང་ཅན་ཡོད་པིན་ལོ་ག་ནི་པིར། ཀབ་ཤ་ཏག་ཁུས་པ་ཨ་མ་ཟ་མ་ན་དེ་ཇུད་པོ་ན་ཆུ་མིག་ཙུག་ཙོགས་ཤིག་དུག་ལོ། དེ་ཆུ་མིག་པི་ཀ་ཁེ་ན་ཀབ་ཤ་ཟིང་ཐུ་ལོ་ཉེ་ན་ལེ་ཀབ་ཤ་གང་ཡི་ཆུ་ཁྱོང་སེ་ནང་ཁོ་རང་སང་ཐུང་ལོ། ཨ་བ་ལང་སྟེར་ལོ་ཉེ་ན་ལེ་ཕྲུ་གུ་ལང་ཐུང་ལོ་མ་ན་བྱིན་རླབས་ལ་ལེ་ཁོའི་ཀབ་ཤེ་ན་ཆུ་ཐུང་ལོ་མ་ན་དད་པ་སོང་སེ། ད་ཨེ་ནེ་སུ་བ་ཏ་བིས་བཏང་སྐྱག་སུ་བ་ཆོས་བཏང་སྐྱག་བན། དུག་པ་སུར་རྒྱ་ལང་རྒྱ་ལེ་སྐྱག་ཉེ་ན་སུ་བ་ད་ང་དགོང་པོ་བཞུགས་ཀ་ནང་ཤིན། ད་ལྷ་འདྲེ་ཡོང་ཀ་ནང་ད་སུ་བ་ཁེ་ན་སྐྱེད་པ་ཡོང་ཀ་ནང་བུ་མ་ཡོང་ཀ་ནང་ད་སེམས་པ་མ་བདེ་ཀ་ནང་ནད་བུ་ཅན་ནང་དུག་ཡོད་པ་ཚང་མ་ཏ་བིས་བཏང་སྐྱག། ད་ཁོ་དད་པ་ཟེར་ཁན་བོ་དད་པའི་ཤུགས་ཟེར་ཀ་སུ་ཀ་ནེ་རྒྱ་ལང་སོང་པ་སང་ན་ཅི་ན་ཁོ་སྐད་གྲགས་སོང་སྐྱག་ཉེ་ན་ལེ། སོང་སེ་ཟེག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཏེ་ཀ་དུག་སེ་ནང་། ཨེ་ནེ་བན་ཅི་ན་ད་ཇག་པོ་མེན། མང་པོ་མང་པོ་ཁེ་ན་རྒྱ་ལ་མེན། མང་སེ་མང་སེ་ཀུ་རམ་ཁན་ཏེ་ཟེར་ར་ཙོགས་ལ། དེ་ཁོའི་སྔ་ནི་པི་རི་ཤེས་ཁན་ཅིག་ཡོང་། ཁོའི་དགེ་ཕྲུག་ཅིག་ཡོང་། ཀིན་དྲུང་ཅིག་ཡོང་། ཤེས་ཁན་ཅིག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ན། དུ་མེ་ནོག་ཏོ་རྫུན་བཏང་སེ་ནོག་ཟེར་ང་ཟུམ་ཆ་ནོག། དེ་ན་ད་ཁ་སག་པ་ཆོག་ཁན་ནོག་ཨང་མ་ཁྲུ་ཆ་ནོག། དོ་སང་ད་ཉན་ཁན་ཅིག་བཟང་རི་བཟང་ས་ཅིག་ཁུར་རེ་ནང་། ད་ར་ལ་དྭགས་ཕྱོགས་ལ་ཁ་ལོ་བསྒྱུར་ན་རྒྱལ་བསམ་སྐྱག་ཉེ་ན་ལེ་ཇོར་ཇོར་རིས། ཨེ་ནེ་པེ་ནེ་རེ་ཙོགས་རེ་དེ་ཙོགས་རེ་སེར་རེ་ཙོགས་རེ་ད་སྨུལ་རེ་ཙོགས་རེ་དེ་རྒྱ་ལ་རྒྱ་ལེ་རིགས་ཤིག་པན་ཅིག་ཁུར་རེ་ནང་ང་བོང་ཅིག་ཅིག་ཡ་ཁོ་རང་རོ་སྐ་ཡ་ས་མན་ཅིག་ཀལ་ལེ་ནང་ཨེ་ནེ་ལུབ་ཁྱོང་སྐྱག་ཉེ་ན་ལ་དྭགས་ཕྱོགས་ལ་ལེ་པད་ཡང་ལོག་སེ་ཅིག་པོ་ཁྱོང་། ཨེ་ནེ་ལམ་བར་ལ་ཡང་ཏའོ་དེ་ཧ་ལ་ཆ་ཀ་ནང་དེ་ཟུག་ཆ་ཀ་དེ་ཟུག་མང་པོ་འཛོམས་སེ་འཛོམས་སེ་དེ་ནེ་ཨ་སི་ལ་དེ་ནེ་ཇོར་ཇོར་ང་ཏི་ཤམ་ཕྱོགས་ཏི་ཡ་ཡུལ་ལ་ལོག་སེ་སླེབས་ཀ་ནོག་ཁུ་རི་ཁང་པ། ད་ཁོང་ཞིན་མད་པོ་ལ་ཨ་པི་རྒ་འཛོམས་བཞུ་རུག་པ། ཨ་པི་རྒ་འཛོམས་མོ་ནི་ཀ་རེ་ཁོ་སྔན་ལ་ཡར་རྐྱེན་ལ་ཆ་ཙ་ན་སྔན་ལ་ཁྱོང་ཚ་རེ་ཕང་སེ་ནང་སོང་མི་ན། ཡར་སྟིང་ན་ཡར་རྐྱེན་ན་ལོག་སོང་སེ་ཡང་ཨ་པི་རྒ་འཛོམས་ནང་ཁོང་ཡོད་ཁེ་ན་ན་མ་ཅོས་པིན། དོ་ང་ཏན་ཏན་ཅི་མེད། ཨ་པི་རྒ་འཛོམས་བཞུ་རུག་པེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི། ཞིན་མད་པོ་ལ། ཏེ་འོ་ཏེ་ཡར་རྐྱེན་ནི་སྐོར་རི་སྤེ་ར་ཚང་མ་ཉེ་རང་ལེ། ང་སུའི་ཀ་ན་ཚོར་ཏེ་ན་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ཁུ་རི་ཁ་ཁོ་རང་ན་ཚོར། ནམ་ཚོར་ཞུ་ན། ཏིང་མོ་སྒང་ངི་ཙན་པི་ནང་ང་ཁར་ལེན་བཏང་ཙ་ན་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ཁེན་ན་ཙན་པི་ཞིང་ཞོ་བླ་མ་གུ་རུ་ཟེར་ནི་ཧའི་སི་ཀུལ་ཏིང་མོ་སྒང་ངི་དུན་ལ། འོ་ཏེ་བླ་མ་གུ་རུའི་ཀ་ཁེན་ན་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི་པག་བུ་ནན་དུག་ཉེ་རང་ལེ། འོ་ཏེ་པག་བུ་ནན་ཚེ་ཀ་ཨེ་ནེ་མེ་མེ་ཤད་དུག་ཡ་ལེ། ང་ཏེ་ཙ་ན་ཕྲུ་གུ་ཙ་ན་མ་ཏིབ་ཏ་ཅན་ཡོད་པ་སང་ན། ང་ཚོར་ཚོར་འོ་ཏེ་མེ་མེ་ཡར་རྐྱེན་ཅི་ཡ་སོང་ཀྱག་དུག་ཟེར་ནེ་ནི་ག་ཟུག་ག་སོང་མི་དུག་སོང་མི་དུག་འོ་ཏེ་ཚང་མ་ཤད། སྐྱོད་པ་སང་ན་འོ་ཙོགས་སི་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི་ཡར་རྐྱེན་ནི་གནས་ཚུལ་བོ་ཏེ་ཟུག་དུག། ཨེ་ནེ་ལ་དྭགས་ལ་ལོགས་སེ་སྐྱོད་དེ་སྟིང་ན་ད་ཏེ་རྒྱུ་ནོར་ནང་ཏེ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཚང་མ་ལ་མ་ཟད་ཀྱག། ཡ་ལྐོག་སེ་ཁེས་པི་ན་ཅི་པ་ནང་མ་ན་མེ་མེ་ཅང་མ་ཕྱུག་པེག་སྐྱོད་དེ་མ་ན་མང་པེག་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅི་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ལ་དྭགས་ལ་ཁུ་རེ་ལེབས་སེ་ཕྱུག་པོ་ཆགས་ཀ་ནི་སྤེ་ར་མི་དུག། མེ་མེ་མ་ན་འོ་ཏེ་ཙ་ན་པག་བུ་ནན་དུག། ཏེ་ཙ་ན་དགུང་ལོ་70་དོན་གྲངས་ཤིག་སོང་སེ་ཟེར་དུག། ཏེ་ནང་མ་ཤད་ཅན་ནང་མ་ཐར་ཐར་ཟུགས་པོ་ནེ་ནི་མ་ན་ཏེ་ཚེ་ལོས་ན་མ་ན་པག་བུ་ནན་དུག། ཁོ་རང་ཅིག་ཅིག་ཀ་ལག་སྐྱ་སེ་པག་ཤིང་ན་ནི་མ་ང་ཅན་དུག་ཡ་ལེ། འོ་ཏེ་དག་སེ་འོ་ཏེ་ཡར་རྐྱེན་ནི་སྐལ་ཏེ་སྤེ་ར་ཁེན་ན་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ལ་ང་མེ་མེ་ཁུ་རི་ཀ་ནང་ཚོར་ཡང་མི་རེ་ཀ་ནང་ཚོར། ཡང་ཏེ་འོ་ཡ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ཁོ་རང་མོལ་ཆ་ལ་ཏེ་པིར་པོ་མ་ན་ཏེ་ང་འགྲུལ་ལ་མི་ཡ་ནོག་ཟེར་ཚིག་པ་ཁོ་ལེ་ང་སད་ཏང་སྤི་ན་མོལ་དུག་ལོ། ང་ཚོར་ཆ་ལ་ཁེན་ན་ཁོ་ཟུར་མོ་སེ་ཏེ་ཀ་ཀྲོང་མོལ་ཁན་བོ་ང་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི་ཟེར་ནག་དོ་ང་ཨི་ཏུ་རག་མ་ཏན་ཏན་ལེ། འོ་ཏེ་ཙན་པི་ཀ་པག་བུ་ནན་ཙ་ན་ཙན་པི་བླ་མ་གུ་རུ་ཟེར་ཀ་ནེ་ཞིག་ཀ་ཡིན་ན་ཧའི་སི་ཀུལ་ལེ་དུན་ལ་ཡིན་ན། ཏེ་ནེ་སྟིང་ན་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ཀྱང་ཁོ་དགེ་བ་ནང་དགེ་སྦྱོར་རང་ཏེ་ཟུག་རང་ནི་མ་མང་པོ་ཙ་སྐལ། ང་ཏང་དག་སེ་ཁ་ཙ་དགོན་པ་གུན་ལ་ཡིན་ན་ལེ། དག་ས་ང་ཏང་ལར་རྒྱབ་ན་དགེ་སློང་ཅིག་ད་ཁོང་མཚན་པོ་ང་ཨི་ཏུ་བརྗེད་དེ་མི་འདུག། ཡང་ཁ་ཙེ་བླ་མ་ཕེབས་སེ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ཕི་སྙན་ཅིག་ཡང་སྐྱོད་དེ་དོ་ལ་ཞབས་ཕྱི་ཡ་ཞུས་སེ་ཨེ་ནི་མེ་མེ་ཁ་ཙ་དགོན་པའི་ཕི་ཡ་མ་ན་ཡང་ཐོང་རོ་ས་ལེ་མ་ན་ཏེ་ག་ཏི་གེ་མ་ན་མང་པོ་ཛད་དེ་ཏེ་ཀ་སྒོ་ཆང་ལག་ཚུགས་མ་མང་པོ་བཙུགས་སེ་ཚོགས་ཤིང་དགོན་པའི་ཚོགས་ཤིང་ཡི་ཕི་ཡ་དག་ས་མ་ན། ཏེ་ལག་ཚུགས་གུན་དོང་ལ་ད་ནེ་མ་བཀའ་དྲིན་ཅན་དགོན་པའི་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་ཁོ་ཁེན་ན་མ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི་མ་ཕྱག་ལ་མ་གང་ཤ་ཛད་དེ་མོལ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་རང་འོ་ཙོགས་ལ་དཔེ་ཆ་ཏེ་ཟུག་སི་ལ་ཤེས་སེ་ཀྱག་བེ་དུར་བེ་དུར་ཅི་ལོ་དཀར་པོ་ནང་སྔོན་པོ་སྔོན་པོ་ད་མེད་ན། ཀ་ཅི་གཏོང་ཞིག་ནི་བེ་དུར་གྱི་བེ་དུར་གྱི་ཡང་ནི་ཅིག་གི་ཞིག་མེ་མེ་ཡ་ཤེས་སེ་ཤད་རྒྱུ་རག་མེ་ར་ལེ། ཏེ་ནེ་སྟིང་སྟིང་ན་མ་ན་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་མ་ན་ལ་ག་མ་ནེ་ཏོ་ནེ་ཁྲང་ཁུ་རེ། འོ་དི་ཡར་རྐྱེན་ལ་ཁེན་ན་མུ་སུལ་མན་ནི་ཚུལ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ཅོས་སེ་སབ་དལ་བམ་དལ་བོ་རེ་ཏེ་ཚང་མ་བོ་རེ། ཀོ་ར་ན་ཏེ་ཚང་མ་ཅོས་སེ་ན་མ་ཏེ་ཟུག་ཡང་སི་ལེད་པིན་ལོ། ལ་དྭགས་ལ་ལོགས་སེ་ལེབས་སེ་ན་ཡང་ནང་པ་ཁུ་རི་ཚུལ་བོ་ཅོས་སེ་ཏེ་ནེ། མ་ན་མ་ནེ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་ཏོན་ཁན་ནང་མེ་མེ་རྒྱལ་ལེགས་ཤོད་ཀྱག་མེ་ན་ལེ་ཐོང་མ་ན་དུག་ཅོ་ལ། ཡ་འོ་དི་གི་ཁ་ཚ་དགོན་པ་དོང་ན་ཞབས་ཏོག་མ་རྒྱལ་ལ་ཞུས་ཁ་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཏ་ཡུལ་ཡུལ་ལ་མ་ནེ་དུང་ཕྱུར་ཚོགས་ས་ཛད་ནོག། འོ་དི་ཏེ་ཀོ་མུ་ནི་ཊི་ཧལ་ལི་ན་མ་ནེ་དུང་ཕྱུར་ཚོགས་ས་ན་མེ་མེ་སྐྱོ་དེ་སྐ་ཏོག་ན་ཕི་ཏོག་ཚག་པ་ཆག་ལོག་ཤིག་པོ་ལ་མ་ནེ་ཁུ་རེ་ལོག་ཤིག་པོ་ལ་ཁེན་ན་ཁྲང་ཁུ་རེ། ཏོ་ནེ་ཏ་ཇུག་པི་ཀ་ཏ་ན་རྩི་རུག་པོ་ནེ་ན་ནོག་པ་ཏ། ཏ་དག་སེ་ལྷུང་སྤི་ཨམ་ཅིག་གྱུར་མེད་ཁོང་རྩི་རུག་ནེན་ཁན་ལ་ཡོད་ཀྱག་ལོ་པ། ཡ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ག་རེ་མེ་མེ་ན་རྩི་རུག་པོ་ཙམ་ཅོ་ཙམ་ཏོ་ན་ཏ་སྤི་མ་ནེ་རྩི་རུག་པོ་ས་ལེ་ཟེར་པ་ཅིག། ཉེ་རང་ང་རྩི་རུག་པོ་ཅི་པ་ཏ་ང་ཙམ་མ་ནེ་ཏོ་ནེ། ཏེ་མ་ནེ་ཏོན་ཆ་པོ་ཉེ་རང་ང་རྩི་རུག་ཏང་ཆ་ལ་མེན། ང་སུ་ཅི་ཅི་ཡང་རྩི་རུག་མི་ཏང་ཐོ་ར་ལ་དི་ན་སོང་སེ་ནང་ཅང་ཁོ་རང་མ་རེ་པ་སུང་མེད་རྩི་རུག་ཏང་ཆ་ལམ་པ་ལ་མ་ན། སིང་གེ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཁོ་རང་སུ་རུག་རྩི་རུག་ཏང་ཆ་ནི་ཉེ་རང་ང་རྩི་རུག་ཏང་ཆ་སི་ཅང་ང་སྡོམ་པ་མེད་ཟེར་རི། འོ་དི་མ་ནེ་རྩི་རུག་ཁུང་མ་ན་ཏང་ཆ་མེན་ལོ་ཉེ་རང་ནི་མ་ནེ། རྒ་སེ་ཐི་མི་སོང་སེ་ཡང་གྱོང་པོ་ཀྱག་ཡང་ཁོ་རང་། ཁུ་རི་སེམས་ཐད་ཁན་ཅིག་མེན་ནི། མ་ཅོ་ཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་མེ་མེ་ཇོ་ཇོ་ལོ་ལོ་ཀྱག། འོ་དི་ཙ་ཏེ་དག་ས་ང་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ཏེ་པག་བུ་ན་ཙ་ན་མར་གོ་ཆ་དུག་མེ་མེ་ཡང་ཏར་ཏང་ཁན་རྩེ་རུག་རེ་ན་ལྷུ་ཏང་དུག་ཉེ་རང་ལེ། མེ་མེ་ཇོ་ཇོ་ཇོ་ལེ་སོང་། ཨ་པི་རྒ་ཟོམ་རྒ་སེ་སོང་ཟེར་ནི། མེ་མེ་ཇོ་ཇོ་ཇོ་རེ་སོང་། ཨ་པི་རྒ་ཟོམ་རྒ་སེ་སོང་ཟེར་ནི། ཁོ་རང་མེ་མེ་རྒ་ཨ་པི་ཡང་རྒ་ཟེར་ནི་ཨིན་ཀྱག་པ་ཏ། ཡང་ལྷུ་ཏང་དུག། ཏེ་ནེ་བུ་ཚ་ཡར་རྐྱེན་ལ་ཡོད་ཙ་ན་ཆག་དུབ་རེ་ཡ་སིར་དུབ་རེ། བུ་ཚ་ལ་དྭགས་ལ་ལེབས་སེ་ནང་ཛུ་རེ་ཡ་སེར་ག་རེ་ཟེར་ལྷུ་ཏང་དུག་ཉེ་རང་ལེ་མེ་མེ་མ་གོ་ཆ་ནང་མ་ཏྲ་ཅན་དུག། སྐྱོད་པ་སང་ན་འོ་ཙོགས་ལ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ཏེ་ནེ་དོན་དག་མ་ན་ཆུ་ན་ཕ་ལ་ཁོང་ཁེན་ན་ང་ཏང་། གྱོང་པོ་ཞུ་ནང་ཀྲ་མ་ཞུ་ནང་ཏ་ཁོང་ཁེན་ནང་མ་ན་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཞུགས་སེ་ཀྱག་ཁྲུ་ཁྲུ་ས་ན། ཏེ་ནེ་ཡར་རྐྱེན་ལ་སྐྱོད་དེ་ཡར་རྐྱེན་ལ་ཁོ་རེ་རེ་ཚང་མ་ཅོས་སེ་ལོག་སེ་ལ་དྭགས་ལ་ཡོང་སེ་རང་ཡུལ་ལ་ཡོང་སེ་ཏེ་ནེ་རང་ཞིང་ཁན་པ་བ་དེ་ནི་ཡང་ཨ་པི་རྒ་ཟོམ་ནང་ངི་སྐ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ཡ་ཡིན་ནེ་ལོ་མ་ན་མང་པོ་ཚོ་ཀ་ནེ་སྤེ་ར་རག་80 90་ཙོགས་ཤིག་ཚོ་པིན་ན་ཡིན་ནེ་ཏེ་ཁོ་རང་ཁྱེན་མ་དགོངས་པ་ཉར་རྫོགས་ཀ་དགོངས་པ་ཉར་རྫོགས་ཀ་ཟེར་ན་ཐལ་སོང་སེ་ནོ་མ་ལེ་ཡང་བཀའ་བཀྱོན་སལ་ཏེ་ན་ཏེ་ཡང་ན་ང་ཏང་དགེ་སློང་རེ་གྲྭ་བ་རེ་ཏེ་ཁོང་གྲོངས་སྐྱག་ཅིག་ནང་ཏེ་ཁོ་རང་ལྡེ་མོ་ཅོས་སེ་རེ། ཁྱོད་ཏོ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་རི་རུང་སྤོ་ཨི་ཟུམ་ཞིག་འདུག་ཏང་། ཏ་ཁོ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་ཟེར་ཁན་ཁོ་མ་ན་ང་ཏང་རྒྱལ་རབས་སི་ན་ཆུ་ཆ་ནང་ཏེ་ཟུག་ཨ་ཟུག་ཞིག་མེ་ནོག་ཨིན་ནང་ཁྱེན་ནང་ཏེ་སན་མེ་ཏུ་སི་མི་ལ་དྭགས་ལ་སྐྱེས་སེ་ཏེ་ན་ཏེ་ཟུག་མ་ན་ཉམས་མྱོང་ཙམ་ཅིག་ཉམས་མྱོང་ཅིག་རག་མེ་ན་ལེ། ཏེ་ན་ཡར་རྐྱེན་ལ་སོང་སེ་ཡར་རྐྱེན་ལ་ལོ་འདི་ཙེག་འདུག་སེ་རེ་ཚང་མ་ཅོས་སེ་ཡང་རང་ངི་ཕ་ཡུལ་ལ་ལོག་སེ་ཡོང་སེ་ལོ་མ་མང་པོ་འདུག་སེ་ཕ་ཡུལ་ལ་ཞབས་ཏོག་ཞུས་སེ་བག་བུ་ནང་ལོ་པ་སེ་རང་ངི་ཚེ་ཕིད་ཅོས་སེ་རང་ངི་ཞིན་མ་ནང་ཉམ་པོ་ལྡེ་མོ་ཅོས་སེ་མ་ནེ་ཏོ་ནེ་རང་ངི་ཆོས་ཟུམ་སེ་ཏེ་ནེ་གྲོངས་ད་ཏོ་ཙོགས་སེ་སྤེ་ར་ཡང་མི་མ་ན་ང་ཏང་ཨམ་མི་མེན་ཁན་ཅིག་ཡང་མི་སོ་སེ་ཡོད་པ་སང་ན་ ཡུལ་ཙོགས་ཤིག་ཡང་ཁྱེན་ན་ང་ཏང་། དུས་ཚོད་ལ་བི་ཌིའོ་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་ག་ཏང་ཁྱེན་ཐུང་རེ་ཅོས་སེ་ཡུ་ཊུབ་བི་ན་ཕངས་སེ་བོར་ན་ཡོང་ཆ་ཆ་ནེ་ཏུས་ལ་ཁྱེན་ན་ཏེ་པ་ཏིང་མོ་སྒང་པ་ཡ་ཁོང་རང་ལི་ལིང་ཁ་པི་ཁང་པ་ཡིན་འགྲོ་ཚ་བོ་ཚ་མོ་རེ་དི་རིང་ཡ་སང་མི་རབས་གཉིས་གསུམ་བཞི་སྟིང་ན་ཏེ་ཟུག་ཤིག་བིང་ན་ཡུ་ཊུབ་བི་ན་ང་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཤིག་བོ་ཏེ་ཟུག་ཤིག་མེ་མེ་ཡོང་སྐྱ་ཁ་ལ་བསམ་ཆ་ཤིག་ དོའང་ལྡེ་མེ་ཡིན་ནོག་བསམ་སེ་ང་ཡོ་ཞུ་སེན། ཏེ་ནེ་ཨི་ཙོགས་སི་མི་ཚང་མ་ཁྱེན་ན་ཨི་ཡུ་ཊུབ་བརྒྱུད་དེ་ང་ཏང་ཁོ་རང་སྐུ་གཤེགས་སེ་མེད་ནང་གྲོངས་སེ་མེད་ནང་ཡུ་ཊུབ་བི་ན་ཁོང་ཟིན་ད་བོར་ཤ་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཡིན། ཡ་འདི་ན་ཆད་པ་ལྷག་པ་མེད་པར་འཁྲུལ་པ་ཇི་ལྟར་སོང་སེ་ཡོད་ན་ང་ཏེ་ལི་ལིང་ཁ་པི་ནང་ཚང་ཟིན་འགྲོ་ཡང་ཁོང་ཧན་གྲོང་པོར་རྒྱུད་ཙམ་པག་སུ་ཡིན་ནང་ཨི་བོ་ཁྱེན་ན་མེ་མེ་ལེ་ང་ཏང་ཨི་ཡུ་ཊུབ་བི་ན་ང་ཏང་ལོ་སྐལ་པ་ན་སྐལ་པ་ལྷག་པ་མེ་མེ་ཇོར་ཇོར་སོན་ཏེ་བཞུགས་བཞུགས་ཅ་སེ་བརྩོན་འགྲུས་ཡིན། ཡང་ཁོང་ང་ཁྲེལ་ཅ་ན་ཁོང་ང་སྨད་ཅ་ན་འདི་ཟུག་གི་མ་ན་མེན། ཐུགས་དགོངས་པ་གསུང་ལོ་མེད་ལོ། ཆད་པ་ལྷག་པ་གསུང་སོ་ནེ་བཤགས་པ་རྣམས་ལོ། ཏེ་ནེ་ཨི་སྟིང་ན་ཁྱེན་ན་ཏ་ངེ་ཡང་ང་ཏང་ཡུལ་ལ་ཕར་སྐད་དང་གོང་མེ་མེ་བཀྲ་ཤིས་ཚེ་དཔལ་ཟེར་ཁན་གྱི་ཨམ་ཅིག་ཡང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་ཨམ་ཅིག་ཟེར་ན་ཚོང་དཔོན་ཅིག་ཟེར་ན་ཏེའོ་ ཡར་རྐྱེན་ལ་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་ན་ཡར་རྐྱེན་ལ་པད་བོར་རེ་ན་སྐྱོད་ཁན་ཅིག་ཁོང་ཨམ་ཅི་ཁས་པ་ཡོད་པ། ཏེ་རུང་ཞིག་འདུག་ཏེ་བོ་ངེ་ཡང་ཚང་མ་ཤད་ན་མར་ལྡེ་མོ་ཟེར་ན་བསམ་མེད་ན། དེ་རིང་ཨིན་ནེ་ཀ་བོར་ཏེན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།